Pü kepfhü lo, pü designation lucie, pü kepfhü thu kehe kedu süsü, pü mhatho süsü, ngo kedu süsü thu pü kepfhü lo. Mo pü itho süsü, mo pü thu keba süsü, tha oko nü ni puo, pane kepira, literature süne, Solomon, zo kepfhü lo shie, pü mhakeko, pü kuthu ne, pü khrühi keba süsü, si kedu süsü thu süne, ono mo, olo vo pü ze kese tso mo shie, pü tezhü ba kedu süsü thu we, mo süsü sene, niko ze keza kedu süsü thu we. Ngami pfhüko methuko tho süsü pü oko kese pü thu vo kedu süsü thu, mo pü mhakeko thu vo mese, tsü to lo de sa pü la apo lo, tepe püne, oko tsera, oko pfhü thu keba Isaiah te, oko keze keko tho ne, mha thu keba süsü si süne, ono kedi süsü thu, süsa, kemetha pfhü ki cho kesü, pfhü puo, pfhü to pfhü lo se ra mo ne, sodo, mi zuni ko se lo mo sa ho de, mo to si puo la va puo sü kedi la, pfhü puo thu se di ne, pfhü to yo hi se sü de, zi kedi, ma te, Mary men zi ba we zi kedi süsü se ne, keza kedi süsü thu sü we, pfhü to ka la di sü. Ketholeshü khube u keza shi kedo sü sa shi. Ketholeshü kewe ro. Kerekitho chapter 1, khosokho 24 ro mete 27 kito. Ko hasa kena ro ba ho. Ko mhatho be kema. Ukepenuopfü mhatho kerietho puo dze. Siro Ukepenuopfüe kijü bu khunuo kekreikecüko, perinuoko, tsiu goketuo khunuo mu mhatsüko pete uthuo u rhei kheki sü chü di pelhou shülie, ishi. Sidi Ukepenuopfüe puo thuo mhatsüko, perinuoko, mu goketuo khunuoko pete uthuo u rhei kheki sü chü di chüshü. Mu Ukepenuopfüe süko ngu puo neilie. Siro Ukepenuopfüe uko u rhei nunu themia chülie khe. U kemhie di, sidi uko bu dzü kezha nu khunuoko, teigei perako, perinuoko mu khunuo kekreiko tsiu kijü mho ba di süko kekhase balietuo sishü. Sidi Ukepenuopfüe puo thuo puo rhei nunu themia chüshü. Ukepenuopfü rhei nunu themia chüshü. Puoe thenu mu thepfu chüshü. Niepuu tsü nunu za. Kerietho nu kepezie mu these therhu se pie Kepenuopfü tsüshüya. U thenumia krotho kesepfüko pezie thor, a ngumezhie thor di, a khrie thor di, puotei kevi hau pie a tsü di, a bu uko keze kese ngu tuo di, keze di Niepuu rüsuo mu Niepuu japu shülie kevi tei khakeshü la. Kehou hau pastor mu deaconmiako, deaconessko, kehou krüta kekreikecü pete pezie thor we. Supuo ga, kikecü puo phrü ga, kikecü puo shüya ga, theologianmia mo ga, süsü ketso mo di. Panya para mo tuo di, nieko ni ski di, a ze kelie la. Thie kehou kekreikecü, kehou vi keba, hakemhieko theologianmia mo liro, pulpit pie tsü khrie seya. A theologianmia mo. A tsü khru se di, nieko mhie di kemezhie di, phrülie di puyakezhamia mo. Derei Kepenuopfü a kekhrie la nu, a melou nunu, puo kekhrie rükralieyakezha puo si di Niepuu japu shütuoyakezha zo. Sizo shierei nieko a mhasi kemo, thashü kemo süko sü puorei le mo zo di nieko nu kenu to mo tuoi di a ze kelie la, kehou hau nu krütamiako pete pezie thor. Kehou tsüphrü puo puo kecü vor keba pete, phichü nhicu thenu thepfu pete pezie we, nieko vor di uko keze kekuotho zo di vor bakelie la. Jisu Khrista u kelakelieu za nunu nieko pete kelhou shüya we. Rüna nu di puo mhie shi si mo derei town nu kelhoumiako teicie kenie hakemhie di Mother's Day u zuonuo teisozha mu Father's Day u puonuo teisozha hako pevolie mo vorte. Derei Ukepenuopfü uko khrie mu ngumezhie thor di teicie hau nu uko bu hai di puotei keviko pevo lalie kevi khakeshü la, kethezie pie Kepenuopfü tsüya. Kepenuopfü bu japie pie thie u zuonuo chü di vorkeba peteko tsüshücie. Thie huomia uko donu puo zuo ba mota, puo kimia ba mota di puo nu rünu mo, puo nu suo, nu thashü ba mo ki ga. Morei u dzüku ba mo ki ga. Uko donu ba di kezie nu mota rei, uko thie, uko lhou kevor teiki, uko mhatho keviko, uko kepele keviko, uko la chakeshüko rükra di, uko nei bata tuo khie. Thie, u nuopfünuoko, u nuonuoko, nieko, hieko khrie mu ngumezhie thor di teisozha hau za nu, hieko khrie mu rhu di, mha kezha shü di hieko gei keshü la, nieko pezie thor ho, nieko mha kevi shükeshü peteko gei Kepenuopfü bu japie nieko tsücie. Miazuonuo tei hako pevo la mu pevo la la di uko kimhie di, miazuonuo tei hauha se parshü ikecü süsü ze uko si pevi se bate. Anna Jarvis puo zuo puo kekhrieko rükra di teisozha hauha pesie shükecü süsü shü. Thie miazuonuo kekra pete khrie, u nuonuo khrie, u nuonuo bu nu u kekhrieko rükra di puo zuo thezie keba süsü shü. Uko thie teisozha hauha se di kepu kenyü puo program keshüko, dieca yieko khakeshüu liro, Kepenuopfü dzie mhathoko rüguolie morokesuo isi. Ukepenuopfü mhathoko si mu ngukeshü, thie uko Ketho Die kephrüpfü phrükeshü, kidepuorei ja mu süshi, tei mu kijü shüshü, sünu ketuo peteko shüshü, dzü nu ketuo khunuoko peteko rei shüshü. Ketuokoyo puo bu shüphre, shükelieko puorei, puo bu shükemo puorei tuo mo. Kepenuopfü, puotei tuo ki mha pete shükezivi, mu tei tsoshü di, themianuo shüpie, uko shüpie, peteko mho kedi shüshü, uko bu süko sie khapie re mu süko se u nei baketuo. Tei mu kijü mu sünu ketuoko shükeshü, puo order, puo command, siliecie, sü parliecie, siliecie ikeshü di nunu süko parkelie uko ngulie. Derei themia we, Adam mu Eve unie shükeshü di nunu, mu puo nu rünuo thekerüpie shüshü di, puo dzie mhatho shükeshü di nunu, uko süko di nunu lhou vorkecü, uko süsü kepu tuo tha. Hauha meyie sekecü, mu hau kepu morosuo bikecü puoe. Uko Kepenuopfü dzie mhathokecü, mu sü rüguolie morokesuo nunu kethie miazuonuoko pelekeshü la kidepuorei u nei shi. Uko kimhie di thie, Kepenuopfü dzie mhathoko rüguo tuo ga, thie süsü pie uko miazuonuoko ketso pekrishünyü tha. Kepenuopfü dzie mhatho di, kerheiro kide puo, mu ruopfü kide puo pie, n pese peleshü ga, morei n khie mhu ba ga. Uko thie, kijü hanu kelhou nu mhasi mhale zhorüli kekreikecü kekra pie, Kepenuopfü dzie mhathoko pethashü morosuo ba. Uko bu society nu, rüna nu, krotho nu lhou di kelhou zho keviu se lhou di. Süsü se di, Nagamia seyieu donu ketuo la. Rünau za shüketuo la, kehou za shüketuo la. Hakekra nu uko rüguo pie zhorüli kevi nu shü morosuo ba. Derei sü kemeyie puo kecü puo. Thie kijü hanu uko Kepenuopfü dzie mhatho hako. Adam mu Eve puonie Kepenuopfü dzie mhatho mu sügeinu lhou vor di uko miapuo puo kecü peteko Kepenuopfü dzie mhatho di vor hake ha baketa. Keze di kehou shükeba, keze di pherüna shükeba. Thie uko hako rüguo pie teigei kevi nu shü morosuo ba. Tuokepra chapter 1 mu chapter 2 siro verse 3 ki ha uko meho kerüshü metha. Thie hau ha uko keze di, miapfü puo ze nunu kepushü metha. Tuokepra chapter 1 nu. Sitse Ijipt nu kediue Ibrimia nuo ze kethekiepfünie, miapfü puo za Shifra mu kekreipfü za Pua, ki pu di sie, nie Ibripfüko nuo ze thekiekecü, nuo keze shünunu uko mehoshü di, thepfunuomia ta ro uko dukhriwa di, isi. Thepfunuomiako dukhriwalie isi. Derei, nuo ze kethekiepfünie Ukepenuopfü khrüprei. Sidi thepfunuoko rei perheishüshüta. Süla Ijipt nu kediu nuo ze kethekiepfünie kielie di unie ki, nie thepfunuoko bu rei rheilie keba hau kedipuo shü bata ga si. Sitse nuo ze kethekienie Faro ki, kekreilamonyü Ibrimiapfü sü Ijiptmiapfü mhie mo. Ukoe mecamia krocü la nuo ze kethekiemia kevor mhodzü u nuo zelietaya sishü. Süsie Faro puo themia peteko ki die hau khashü, Ibrimia thepfunuomia penuokelie pete kelhoupie Nail rüu nu shüwalie. Derei thenunuomia we pete perheishülie sishü. Siro Levi kinumia puo pra di Levi nuomiapfü puo lielie, thenupfü nuo nei pfülie di thepfunuomia puo penuolie, mu hapfü u nuoyo zivi kecü ngulie tse khrü 3 puo kevie se bata. Sidi puo kevie salie kenjüta tse, puo la tekhrie rha puo pfülie di alakatar mu sitsa pie süu nhelie, sidi u nuoyo pie sünu shülie di süu pie kerükhie tekhrie donu shüwa isi. Hauha teiki, ahza khakeshüu kidepuorei kemerie kecüpuo mu u nou suo kecüpuo shi. Uko thepfunuomia puo penuolie kecü kidepuorei uko nei baya shi. Thepfunuomia puo mu thenunuomiayo puo isi laya. Thenuyo share se penuolie, thepfuyo share kenie di puo ki penuolie zo shi. Thenumia yopuo share, thepfu share kenie di puo ki di penuolie shi, thepfumia puo, Khristamia puo isi di. Puo penuolie therie nunu puo pu pezha thor shüya. Thepfumia gei hakecü kekuo puo ketuo la, Faro kediu a za khakeshüu ze. Thepfu nuomia penuokelie pete, dukhriwaliecie nie isi di pushü. Derei puonie süu shülie mota, unie Kepenuopfü khrüpreikecü la, unie Ibri yimia kecü la, unie süu sü shü mota. Derei, thenu nuoko we perhishüliecie, thenuko di puo la perhishülie nu ba ga. U nuo pfü no shütuo, u kituomia shülietuo, u liethomiako shülietuo ikecü la. Hauha mhanu uko ki vorkecü se kidepuorei uko nou suotuo ga. A nuo nei pfü ba di, a nuo penuoshüketuo di kidepuorei michie batuo ga. Aya, thenumia ro mha mo derei thepfumia ro idi kidepuorei i batuo ga. Hauha rünyükeshü teiki tsie ba covid vorkecü mhie tuo mo me. Covid hanu supuonie ngulietuo ga, supuonie shürholietuo ga, supuonie siatatuo ga, isi di coronavirus vorkecü, u kedekecü kemhie kecüko. Raka ba sekecü mia rei siata, mhasi sekeba mia rei siata, doctormia kekra rei siata, doni shü di u thekelie kevimiako rei siata. Miapuo puo ba rheilie, mu Faro a za khakeshü hauha rei, thepfumia puo pete dukhriwaliecie isi shü. Uko thie, Ukepenuopfü zie mhathoko rüguolie morosuo ba. Jokebed-e Mosa penuoshütuo di nunu, dieli hauha vorkecü teiki, kidepuorei puo nou kemezhie mu puo pie mesishütuo shi. Kidepuorei a thepfu nuomia puo penuo liro situo situo kecüko kidepuorei le di puo nou kemezhie ba di Mosa penuoshütuo shi. Hateiki, puo züriepfü Miriam ro teicie 10 ba si. Puo zürieu Aaron liro teicie 3 ba si. Mu süteiki puo Mosa penuolieta. Mosa penuokelie teiki Mosayo a zi vithor, puo rhi vithor, puo puo ngumezhie mu puo krethor di. Thekhrü se ketso puo kevie se ba, nu le mu ze lalie, mele da shie mu puo kezü kedi shie mu ze lalie keba teiu nu. Puo sidi thekhrü se puo kevie se balie di, süsie zate, Mosayo thekhrü se shie mephrü za parta, kra petuolie vi parta, mele puo thuo puo medo shü zalie vi parta, ta ki puo puo kevie salie kenjüte. Mu Faro a za hauha bu puo dukhriwa khrie, süla puo mharhü di. Puotei kere hau nu puo mharhü di, kimhie ro a nuoyo kelalietuo shi, isi di. Puo thuo puo kesi kele rübei se rhü ba morei si mo, puo kesa shü ba mecie puo Kepenuopfü puo puo Jihova ki. Sidi puo tekhrie rha puo. Tuo Kepra 2:3 nu phrükeshü kemhie di, puo puo kevie salie kenjüta se, puo la tekhrie rha puo pfhülie, di alakata mu si tsa pie sü nhielie, sidi u nuoyo pie sünu shülie di sü pie kerüpie tekhrie donu shüwa isi. Miriam mu Mosa unie Ukepenuopfü zie mhatho zo. Mu Aaron mu Miriam unie. Derei Miriam mu Aaron unie teiki thezho kere se hauha sier mo lo. Derei Mosa penuo ketuo teiu nu hauha sier ta. Uko kelhou le shü metha a rei phichü se mo lo, derei a nhicu ki a tho mo kecü la mo ki shi. A teicie le se ketso we mha kesuo sü, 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 sidi tsiedo phrüpie kepekeba kezhako, ze si tso mo za kecü tei puo nu te. Sükemhie di Miriam mu Aaron unie rei sikecü tei puo nu lhou vor mecie. Derei Mosa penuo ketuo teiki, tei teiki mha kesuo niko, u phoulie kesuo, rünyülie kemecüko, u kemecüko, le kemecüko kekra kesuo kekra kijü sü pekecü tei mese puo nu Mosa lhou vorta mecie. Thie Mosa teiki Faro puo rübei zo, sidi Faro sü we mha kesuo kede hukum kere se khashü. Tei teiki uko rei, Faro kekra vor uko donu bate, uko ze bate. Themia kekra, zu, sada, misi, morei u ca u pie se si morei, puo tei tso kemo nu u kelhou tei vota zhie. Tobacco department puo ze kesekecü, themia kekra, pan cü di, sadako cü di, u me kelelie kenjü di, u me bu rümi pie u me sü di, haipfü di nunu uko mia rei nu ngua kezha kemhie di, mia rüna nu rübei mo di, u rüna nu rei sidi vorya, isidi doctorpfü pu. Thenumia rei me, maki manu vi di sia se, isi thenumia rei ba thor isi. Mia zuo nu rei me, mia zuo nu ko rei ba thor isi. U nupfü nu kamshü mu u nupfü nu rüza di, kenu baya kezhamia ko rei ba thor isi. Mu, sidi nunu sükemhie di uko thie, uko nunu Khrista rümia kekra rei süsü bu u Faro shü di. Faroe nu thepfu nuomia penuokelie pete dukhriwaliecie keshü kemhie di, u kede shü di sikeba kemhie di, sada rei thie uko mia zuo nu ko kede ba we. Sada n nuoyo dukhriwatuo bate le, n nuoyo bu sila la bate le, ko bie kela lhüwatuo bate le sidi, sada rei Faro shü ba. Zu rei Faro shü ba. Misi nunu kepekecü morei, u ca u krie se si mo di keyiethor di shüziketa süsü rei Faro puo uko donu ba. U shü u mo pesiekewa zo mo di, u ruopfü rei pesiewalie kevi Faro kekra uko donu ba. Süla thie uko nuonuo liro, we kemhie di Kepenuopfü dzie mhatho hako rüguolietuo ga, u nuonuo hako rüguolietuo ga thie we kemhie di. Jokebed nu thekhrü se puo nuoyo kevie se balie kevi puo kekuo ba di puo süsü shülie, süsie kekha salie kenjüta. We rei kichie puo uko nuonuoko die ze nu ba di, mo ba di, u thie u mhu ba di, mhapuorei mo ikecü nu ba mo. Kinhie puo uko rüguo salie kenjüta di, Jokebed nu thekhrü se sie Mosa tekhrie rhau dolie di, sitsa mu alakatar pie nhülie di pekru pie Nile rü nu keshü kemhie di, uko rei thie, kichie puo uko nuonuo uko dzie nu bakecü, u kevi kekuo se di rüguo se balietuo ga. Puoe nu tekhrie rhau dolie di, sitsa pie nhülie, sidi nunu, süsü nu Mosa pekushü. Sükemhie di thie tekhrie rhau puo dokecü, mezhü suo di dolieya mo, derei tekhrie rhau dokecü, keprüko, keroko, kerei keshi pie doshüyakezha kemhie di. Thie a le bakecü, uko Kepenuopfü dzie mhatho hau rüguoketuoe. Uko miapuopuo kecü, uko tekhrie rhau doketuo la, khutushü morosuote. Uko zereshü morosuote, mezhü suo pfü di, ra, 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 amen, sia di saliete, iba di kenjüte. Derei thie u thenou mepfüko, we mezhü nuko u nunu keba hauha. Mezhü zu pfü mu so toi pfü bata mo di, tekhrie rhau do keba la uko khutushütuo khe, zere tsushütuo khe, uko shükerünuo shütuo khe. Thenou hapfü tekhrie rhau do pevi selie di, süu sü rübei khashü mo, derei alakatar mu sitsa pie nhülie di, isi. Uko thie alakatar mu sitsa sünu kikecüko setuo ga. U mhi dzü pekushü, u nha pekushü di süu sü pie uko tekhrie rhau nhü morosuote we. Nhümeno se di khashü mo liro, Nile rü hau hanu, kerü hau hanu, Egypt nu kerü kezha mo pu kezha hau nu uko tekhrie rhau rülelietatuo. Morei, rüle di dzü bu u peli khrikewa rübei monyü hanu crocodile, kho kerie vü rei baya shi, sidi tecüya shi. Süla süu keprei la, uko süu sü nhümeno se morosuokecü puo nunu sidi pushü. Süla thie uko rei, uko rhau do pevi selie mu nhümeno selie di petashükemo sie. Uko nuonuoko leshü phrü morosuota liro, thekhrü se uko dzie nu balie di leshü phrü pevi morosuota liro, toprashü morosuotaya, rüveshü morosuotaya. Theshü keprei kekra Nile River tso vo morei Egypt nu vo morei kehira town nu keke zo shierei Nile River sümhie di crocodile rei ba tuocü ha, kehira sha nu rei. Crocodile rei preikecü kemhie di uko u nuonuo, uko tekhrie rhau do meno selie di, uko mhi dzü pekushü mu uko nha pekushü di, khutu zereshü di uko rhau do pedi seshükemo sie. Sidi uko nuonuo pekru pie, uko bu further studies ko nu leshüki keviko nu kevo khashükemo sie. Morei krotho nu society nu party mia ze kekrothokemo sie. Puo crocodile mu rüleketa keprei kemhie di, uko rei zu rei preile. Thepie rü rei preile. Daru kesuo kecü rei preile. Themia kesuomia rei preile. Süko bu u kezhü pesuowatuo mu. A nuoyo die ze thor, derei topra di puo zemia süko ze keselie di, kerüdie sha nu vote, sidi uko ki puo. Mia kesuo pu pie u nuonuo kezhü kewa tataya. Süko rei prei. Derei uko khrie rhau do meno selieta, mhi dzü pekushülieta, khutushülieta, zeretsüshülieta. Sidi uko nuonuoko pekru pie Nile River nu kehira kieketuo la khashürei. Sidi siepikecüko nu khashürei mhakipuorei mo, Mosai nu khrukhre vo di kediu nuopfü tsokelie kemhie di, sügei sünunu puo kelakelie kemhie di, u nuonuoko rei khrukhre di tuolietuo. Süla uko Kepenuopfü zie mhatho hako ha rügoketuo la. Uko thie süsü, uko rhau sü do kemeno seshü mu, pizü mu u tha pekru pie, kemeno seshü mu shüte kecü a le ba. Mha kekra kemichie ba. Sizomonyü, pa di tsie pukeshüko rübei morei, puo thuo puo room nu ba zo shierei, puo mobile phone nunu rei, puo smartphone nunu rei, puo mezukelie rei prei ba tsie do tiki. Pesikeshü mepfü thenie mu thepfü nu phrüshükecü, mha kesuoko pfü kengukeshü, kra pie dzükezha ketheshünuo kemhie zo isi di pu. Siro Jihova khunhie puo mi pie süko thewatuo isi. Mha kesuoko kra thorte le. Rüna nu si tso kemo kekra town nu kepu tuote le. Uko si mo kemo kekra mobile phone, handset, u dzie zü dekecü yo geinu mha kesuo kekra rei ngulie bate le. Satan-e puo dosuo se di vor, puo rhei kekreikecü nunu, u nuonuoko kedotuo di phe keshü ba. Kiro a kikecüko se vor a kedolie shi, a kikecüko a keneithoya shi, Satan-e sü si tuo di se vor u kedo ba, n kedo ba. Hicukecü keyopuo teicie kerüyopuo vor di, a kehouki nu, hieko kehouki liro Eclectus Baptist Church, isi di Nagamese church puo ba, a ki kheki, sünu kesha ki rei baya. Hicukecü ke teicie kerüyopuo puo ze di vor ba, kesashü ke fasting shüketuo la. Kemerie phone sekecü mu phone shakecü. Phone puo tsü moketa sie kra pie kemerie mha puo shü mu mehumezhie di kra keba kemhie zo. Derei süyo ha bu puo kevü se keba tele ta, si keta süla, hieko puo bu kiro phone se mo le ta, idi puo kevü ba. Puo puoe pukecü, a nu ayo a phone be puo tsüzü shie ja, te kinu ba di puo zho vi ba le ya mo, puo mha puo rübei mo ho ya keja zo, isi. Di puo za puo pu derei a we si mo. Kide puorei u mo ga, di chü süyo ha. Sidi nunu, ta phi de phone puo tsü mo keba shie ta phi la di, ngu le mo ta di puo pfü kemerei la tuoya, thenu nu me di ci kerüyo puo. Meyo puo, kekreiyo puo, puo 12 rei pass di shazhorei vo di la vor te. Ngu pie mene noi, thepfu nu meyo puo. Dieze nu phi, puo rüshü bakecü, u nei thor mu, puo zho puo rüli ve ketherü sekecü ngulie. Va kenie zhüta. Pfü di la vor lieliekecü shü, puo ngu la le, moto moto nie kecü puo nu, tuo la di ngulielie isi. Themia puo puo ze pukecü, no hayo ha phone rübei zo isi. Phone se tuo, uko kitiekinu rei kerüshüya mo. Mha nei ta, u ki shü pevilieta, sikecü, u thuo u room ni prelakecü, thie zoe mese di room puo nu zhüya ro tse we, u ki shü pezhalie di room puo nunu lakecü, u thuo u room nu si di, no hayo ha phone rübei zo, die puya mo si. Puo kira puo vo te shi puo krü puo si kezürie puo siya mo. Kikecü ki puo tuo te shi siya mo. Phone rübei zo shie, sidi tuotaya shie. Pfü tuo mu, la vo di ketsa nu, morei, kikra ki nhie puo nu ba mo nhie, kecüko nu puo ngu la di le si. Hakemhie di thie, süsie suicide. U thuo u kerheiro pevokewa, morei mia dukhrikewa hakemhie kekra. Pherüna nu monyü kehira town nu rei si mo motsote mo. India nu uko country nu morei uko khie bra sikecü kekra tuoketa hako ha ba. Hako ha Jihova zie mhathoko, suopie u ngokecü nu vota zhie. Pesikeshü nu pukeshü kemhie di, mha kesuoko kra kezhü keja khie theshünuo kemhie zote, isi. Jihova khunhie puo hako pfü kengu pie thewatuo, isi. Mha kesuo hako ha bu vor di u kikru nu u khe mu u rüna nu bata di, Jihova u rhie kengu pie thewatuo liro kide puorei rünyü motuo ga. Süla thie uko mezhünuoko, kerheiro kicu kidepuo Jihova zie mhathoshü di, n khe mhu ba ga, n kikru nu ba ga. No thie kikecü puo prei ba ga. Crocodile kiu prei ga. River Nile nu mo, kirapuo ketsekeshü no michie ba ga. Thie uko Kepenuopfü zie mhathoko rügoshü morosuo, isi. Kepenuopfü zie mhathoko rügokeshü hauha, rügo pie thie, ngu di u nei keba rübei mo di, uko ruopfü rei pekru pie teigei khashü morosuo ba. Phone hayo ha, u tei u ja pete te chülie, a zorei ho ki puo phone WhatsApp group ko check shü bata di phe pfü zhü rei pepetsa ya we. A thuo zorei süde puo sele ya liro, se kesimia mu se u zho shüketamia kide puorei, se di u kevüwa la di shi. Hayo ha se di mha kesuo kekra ngu di uko theze siliekecü, mia krünuoko rei, hau pie rünuoko pekedi, isi. Morei, mha kesuo pu kekra le mokecü phone hayo ha nunu rei si ba. Uko vi semia ba hayo ha geinu mha kevi kekra rei, mha sisha kekra rei ngulieya. Bible verse puorei pfü vi thor. Mu kikecü puo si mo shi pete u petha pevi thor shü ba. A mhie di mhasi ketsamia phone hayo ha internet ko se morosuo bi ba. Google ko, YouTube ko se morosuo bi ba. Derei hayo ha uko mecie za mu Kepenuopfü khrüprei za di se mokecü sie, hayo ha bu uko over smart chü pie mha pete nu uko bi kethashüwatuo bakecü. U tei u ja pete te chülieyakecü. Leshü kephrümiako hayo ha seketa sie u shüphrümia delie motayakecü. Fail tayakecü. Miapfü puo puo no ze vo di Guwahati nu, a no bu competitive exam puo nu votuo, süla coaching class se ta vozhie si. Ketso kerietho puo smartphone seya, mobile phone seya, smartphone seya, iPhone seya. Keypad puo kha puo tsüshücie. Competitive exam nu letuo bakecü sie puo bu keypad keti kekayo, ne sidi ne leyakezha, meriko par leyakemoyo khashücie, isi di pushü, siyo khashü di, puo smartphone kevithoko shüwata. Competitive exam nu leketuo sie, meshü phrüde phrüshüketuo la. Puo bu puotei ki phrüshü mu puotei ki zelie mu puotei ki la sielieketuo la keypad zo isi di puo bu süyo ha se. Smartphone hayo ha, a rei se di thepfü zhü pepfü vayakecü hayo ha. Kide puorei, uko smart ba di hayo ha sa se kemo sie, puo za smartphone keta la, u over smart shüyakecü hayo ha. Uko hanu rei meno se morosuo ba. Mha kekrei shüte rhü kekreikecüko khawaliecie. Phone vi thor di, u nuonuoko mha kra kra ba di vo khrülie. Puo krü rei mha kra kra ba di vo khrülie. Kimia nuopfü kenie wa smartphone se nu di unie khulie rei zewa shi. U sidi nu nu si shü bu süyo ha bu u over smart shülaketuo se vi mo nu suo sete. Hayo ha sü example puo tha keba la pukeba zo. Derei hau di i bate süla, uko thie u Kepenuopfü zie mhathoko rüguotuo liro, hako nu meno se morosuo ba. Kepenuopfü zie mhathoko rüguoketuo la. Mia zonuoko thie kesha keshü tei zhükecü pulie kenjüte. Mia zonuo kekra thie Marthapfü kemhie di puo lie nu, puo tizie nu, terei therie keshü nu, morei puo business nu, mhashü kekralie kenjü mu, puo zha kevitho pfü shü ba mecie. Derei, Jisue pukecü, Mariae mha kevitho, mha kipuorei puo zie nunu se se talie kelho, kedapie puo vie shüliete, isi. Marthapfü kemhie di uko mhashü seshü morosuo ba, kijü ta keho seshüte. Uko mecü bata liro, uko lie penhawatuo. Uko tizie nu rei mha lhoulie motatuo. Morei mha kekra nu mia tsolie motatuo. Derei, a mhie di Mary thora di kesha keshü tei zhüketa sie, Bible phrükecü tei zhüketa sie, mha kekra nu uko Kepenuopfü zie mhathoko rüguolie motatuo. Mathi 10:41 mu 42ko nu phrüshü liro uko, Martha mu Maria unie ze thupie keba ngulie. Mha kevitho kikecü puo ga, Kepenuopfü die rünyükecü. Kepenuopfü, Maria thiezhü Kepenuopfü die rünyükecü. Uko puo phi nu ba di rünyü. Derei ukoe thie Jisu phi ki vo di kezie nu di shülie kenjüte. Derei Kepenuopfü die rünyükecü hanu ha ba. Süla uko hanunu Kepenuopfü die phrüshü di rünyülie di, uko puo ze kerüshükecü, kesha keshü nu puo ze kerüshülie di, u nu ca nunu kekreikecü peteko pie puo ki puwa di, uko nyü tsali nu rünyükelie kemhie di. A zuoe puo nu kesuo puo pie kemesiko se vo di, kesha nu Kepenuopfü pelewa di puo puo nei bataya isi. Sü kemhie di thie uko Kepenuopfü zie mhathoko rüguolieketuo la. Uko tuo prate, uko si mu ngu mote, uko kirapuo tuo shi si mote, si uko ze kepesü kepekro tuo shi si mote, kikecü puo cü mu kre tuo shi we ngu mote, kikecü jorüliko se tuo shi ngu mote. Derei uko merhau tuoketuo la, khutushü, zereshü, u shükerü nu tsishü, u mhidzü pekrushü, u nha kerütha pie merhau nu shücie, silie liro ukoe merhau nu tuo zo. Ukoe nu Nile rüu ze di kehoura puo vo zo shierei khrukhretuo zo. Süla uko thie haba shüshü morosuote we. Uko miapuopuo kecü, Jisu mhodzü ki, mha kevitho shüshü di u kikru bu theja kide puo ngu ba ga thie mia zonuoko. Mia zonuoko, thie uko Jisu mhodzü ki mha kevitho, Maria kemhie di mha kevitho kedapie uko vie shülie di, sha mu menyi meloshü di, puo die rünyüshü di, uko kikru bu kide puo theja ngu ba ga. N kesha, n rüsuo bi nunu n kikru bu kide puo khrukhre mu theja ngu ba ga. Mo we shüshü kecütho, shülie moketa la. U basket u merhau, u mhidzü u nha, pekrulie kevi de pekru de lhülie moketa la. Puo bu, u kikru, u nuonuoko bu rüle, zu nu le la zhie mo ki ga. Zu nu lete mo ki ga, mha kesuo kekreikecü thenga nu lete mo ki ga. Kerükesha nu vote mo ki ga, kerügumia shütuote mo ki ga, kethenga va si motuota mo ki ga, rünou mo thorlie sitatuo liro. Uko rei Jochebed kemhie di, uko rhau do pie di, hümenuolie di, u nuonuoko bu, Nile rüu ze kehoura puo. Delhi nu vo zo shierei, Kolkata nu, Shillong, Guwahati, morei kehoura puo vo zo shierei, rületa mo di, khrukhretuo kelie shütuo khe. Jochebed nu hai di, puo kevitho se di, puo kepelekezha geinunu puo nuonuoko la morokesuo shüshü. Sikecü teiki Jochebed nuonuoko di puo phelie ga. Mosa kenhicutho, puoe nu one of the greatest national leader and legislators the world ever known, isikecü puo shülie. Puoe nu, kijü nu, sier di seyie krüta kezhatho puo shülie Mosae nu. Puo themiako Ijipt nunu tla ze parkeshümia puo shülie. Sidi puo, kijüu, thiedzü si tso kemo, krüta haikecü puo tuo me, ikecü krüta puo shülie Mosae. Aaron puo zerietuo we nu puoe Israel-e first high priest-u shülie. Süsie founder of the Aaronic priesthood kecü sü sürei shü. Miriam, unie zerie kepishüthopfü, Mosa penuokelie ki puo teicie kerü baketapfü, puoe nu u zoakezha miapfü puo shülie, puoe nuko thukecü puo neikecü miapfü puo shülie, musician mia rei la sa. Sidi uko mia se puo keze di siezedzürie shükecü. Miriam rei puo prünie kutsai, puo prünie rei puo khrieko nu mezhie puo pu di. Uko siezedzürie kevitho shükecü, haikecü puo shülie. Sidi nunu, Jochebed kepele, Jochebed kekhrie, Jochebed kethepfu geinunu, puo nuo we nu, Faro kediu hukum ahza geinunu, pesiawalie kevi tei puo nu, kela pesier di, krüta kekhotho kevitho puo shükeshü shülie we. Sidi uko mia se puo keze di nunu kepero pevi se pfü di, kematsai pfü di kenu rhei di huo di huo khrie mu pu di pukelie la. Pri puo kezha puo pelhoukeshü teiki, puo mia puoe nu kra pevo di nunu mha kekra tei puo kengulie kezha kemhie di. Uko zuo bu puo geinunu u nei sekelie shülie. Uko zuo bu puo geinunu thepfu sekelie shülie. Sidi puo zuoe nu bu sier di, uko kelhou thela, uko seko mu mota zo shierei, mu uko zha mimia mu meyie mimia kecü süko sü ngu tso mota zo shierei. Uko kelhou sede pevilie keta ngushü geinunu, puo bu puo nuo mene setuo di, sieketa shü isi. Mia puoe mha kesimia puoe pukecü, kijü nu nhicunuomia somia u ro kevithomia ga, isi di ketsokeshü teiki. Themiako kemekrie baketa ki puoe pukecü. Puo ki puo lie kevitho, mha keneitho, bank nu puo account kezhütho, morei puo property kezhatho, morei puo gari ba sekecü, isi mo, derei puoe pukecü. Puo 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 zuo, teiso teizi, puo nuonuoko za kepie Kepenuopfü kediba di mhodzü nu shülieyakezhako. U ro kevithomia we, nhicunuo u ro kevithomia we, isi. Di si liro supuo die puo ro kesuothomia la ga, ilakeshü teiki. Puo krü, puo la shakemo nuonuoko, u ro kesuothomia, kethashüthomia isi. Thie, uko nuonuoko u ro kevithomia shü ba mo, u ro kesuothomia shü bate ga. U ro kevithomia shükecü mia kehoupuorei, mia hu mia ngukecü pele. Süla nu thie u nuonuoko bu u ro kevithomia shü di. Puo kelie kelhou nu phrükecü nu rei phrü khrelie, shükecü nu rei shü khrelie, tuo kepra nu rei thenga shüla mo di, khu khretuo di, u tho u tse shülieketuo la. Thie mia krünuo, u zuonuoko rei, u puonuoko rei, kesha kelhou se lu di, u nuonuoko bu, u kelhou, u japu geinunu, rokothomia mu khriekeliemia. Puo miu monyü puo tsüu shükeliemia shü phretuo khe. U nuonuoko, thie u nuonuoko kekra vor ba. Thie ze kehou kemo kekra rei vor balie di, morei mia ratuo ketamia kekra rei thie u zuo rhushüketuo la vor bakecü süsü a pele. U nuonuoko ki rei dieca puo pushünyü. Nieko sü hieko mhokuoko, hieko nieko la hieko neituoya. A nuonuoko ki puya, hieko tsiezhü kehoutuo. Father's Day vor rei, Mother's Day vor rei special program puo, kinu fellowship shüya. Mu tsiezhü a rei uko ze kehoutuo. Sükemhie di hieko hadi special occasionko vorkecü teiki keze kehoukecü teiki. A uko theziekecü tei ngulieya we. A uko gift, uko kekhrieko kekra ngulie di bate. A tsiezhü uko theziekecü mese. Mu hieko keze di special program, special fellowship puo shükecü tei penyilieya. Mu hateiki a rei uko thezie shüya. Nieko kelhou la a nei ba. Niekoe nu die ze kelhou nu lhou di, a bu Kepenuopfü japu shüyakezha la a nei ba. Nieko la nu a thepfu di japu shütuoya. Nieko lhou tuolie moketa sie a japu pete kemeta zo. Derei nieko a die ze di Kepenuopfü mhodzü nu kimhie tuoya shi, derei a mhodzü ki we nieko kelhou ngu di a bu a nei mu a nu mene tuoyakezha la nieko pezie ba we isi di a uko pezie shüya. Kekreilamonyü thie haketso tsie nu lhouya lo a nuonuoko. Derei thie haketso die ze nu lhou di a bu uko la nu a nu rüü a nu mene bayakezha la. A uko ki, nieko kelhoue nu a melou nu vitamin kevitho we a melou la isiya. Mezhünuoko, u nuonuoko u die ze moketa sie u nu kemezhie thorya. U nuonuoko puotei ki vor moketa sie u nu kemezhie thorya. U nuonuoko u rüshü moketa sie u nu kemezhie thorya. A moyo a ki mhapuorei puya mo, kikecü puo sie shüya shi siya mo, kirapuo voya shi siya mo, suomia ze kepekroya shi siya mo. Tsiedo u nuonuoko u rüshü mote, u ki pu mote, hieko we uko la outdated te isi di mia kekra u nu suo mu u nu kemezhie bataya. U nuonuo u die ze keba mezhünuo ki, tepuorei u nei mu u nuonuo shi. Nieko hieko die zelieta liro hieko we cosmetic puorei se morei vi, hieko zivi thor. Nieko hieko die zelieta liro hieko ziviu la hieko suna, chandiko puorei se morei vi, hieko zivi tsituoya. Hieko zie di hieko shü di nunu, puo melou shürho keba, puo melou puo nei keba süsü ngulieya. Süla, you are all the tonic of our heart. Nieko hieko melou daru kevitho we. Die ze nuonuo pie u nuonuo shükecü, mia krünuoko theja pfüthor we. Nieko penuolie di, Jakob-e le nu, Mosa kelhou rüguo se sie di krütako shükeshü kemhie di. Puo, a nuo hayo ha bu kimhie di lhoulie di shi. Aaron ba, Miriam ba, hayo ha puo thuo shie la zorei isi mo. Derei, Mosa-yo rei se sie di puo bu themiako shünyü bikecü la se sie keshü kemhie di. Hieko mia zo nu pete puorei, kiro a nuo hayo ha bu sie di khunhie puo miako shülieta isi di, hieko kemerü pete rei nieko di shü di nieko merü baya. Tsaliko 127 nu nguliekecü. Hare, u nuonuo sü Jihova mhaphruo zo isi. N nuonuoko sü olive bo lhou parkezhüko n mizhü khie mu lhou pfütuo isi. Hare, Jihova priyakezhamia we haidi theja pfütuo isi. Nieko sü Jihova mhaphruoko zo u nuonuoko sü. U nuonuoko sü olive bo lhou parkezhüko u mizhü khie mu lhou pfütuo isi. Israelmia la olive sü phakezha thor. Israel nu vokecü sie olive sü tier rübei mo di puo si mekemo puorei pie se uko preserve shülie di uko haki mha u va kerükra la shie, o zo lhou tsülie, u va pesuoya mo isiya. Sükemhie di olive hau ha liro uko preserve shülie ba di, hakecü metse tsüya, süzaya, chü viya mo, derei tsülie liro, thuo kho themo tsülie zo shierei n va kerükraya mo. Food poison ketako puo tewaya, süla, sü pie phakezhako shü di zeya, puo siyo. Puo tier nu pie se shakecü tier rei shüya, u kenhekecü tier rei shüya, anointing oil rei shüya. Israelmia kinyi kekuotho puo sü olive zo. Mu hanu ha pukeshü, n nuonuoko sü olive bo lhou parkezhüko n mizhü khie mu lhou pfütuo isi. Süla, u nuonuoko pupie uko kinyi süsü mezhüshüwe. Mia puoe olive bo kideko ba ga, olive nu teicie kekra harvest shülieya. Teicie kekra harvest shülieya, teicie kekra puo bo cha sieta zo shierei, latsa puo sieta zhü zo shierei, latsa puo rhei ba liro puo siu vü lakelie shülieya. Sidi nunu sü ketso se di vükeliecie, puo tier rübeikeliecie se di, u kinyi pie selieya. Puo bo sieta zo shierei, puo bo we season thor keta la uko sü da la kese decoration pieceko shülieya. Kecüko rei, morei, locketko rei, keychainko rei, mha kekra shütalieya sidi, uko kinyi kekuotho kezhathoko sü olive we. Mu thie, mha kejü rei puo nuonuo pie puo kinyi shü, a mhapuorei ba mo, derei a nuonuo sü teko ba, mu uko sü puo nieko sie di sü shülietuo ikecü le di, kemerü zha se di nunu, u nuonuo pie u kinyi shü baya. Sükemhie di nieko thie hieko kinyiko we. Thie hieko thuo liecie zo shierei rükhru zhü pfü di nieko meza pfü, morei mhashü kemezhie tuo zo shierei, nieko la shü ba, nieko la rükhru ba, mu nieko khunhieko sier di, olive bo kemhie di, mizhü khie lhou pfülie di, kinyi shü di mia krünuoko bu, kerüli ngulie di nieko krükhro nu lhou di, rüli lieketuo la, nieko we hieko olive boko we. Nieko la hieko khunhieko hieko nyilietuo we. Thie we apuo, azuo, ishü liro hieko ho i ba. Derei khunhie puo hieko nieko krükhro nu lhou di, nieko nu shelter kha di hieko tsülietuo kecü, hieko nieko kinu nu kerüli ngulietuo süsü merü ba. Süla, kide morei kikru we, u nuonuoko kelhou la, u nei mu nieko pezie shi. Hieko melou, hieko kemerü, hieko kinyi kekhotho ko sü nieko zo. Kijü nu kelhou ki, nieko bu hieko nei keba rübei mo. Derei nieko kinyi kekhotho mo, penuokelie nhie nunu a nuo di kiekelie ko. Nieko ruopfü kela ze vo di kechachie kerhei nu shüketuo. Kijü nu kinyi ki nieko ba rei khunhie puo pete khawa di tuo latuo. Derei nieko pie u kinyi shükecü, nieko ruopfü sa ro bo mo kela ze vo di teigei kedi nu vo shüketuo, kechachie pie kinyi ko we. Süla, Kepenuopfü bu japie uko peteko tsüshükelie shüliecie. Sidi uko peteko theja ngu phrekelie shücie. A pukevoko nu kemiako kemetha, morei pu morei kevi ho puo ta liro, a kejo bashü. Cako kenie pu tuolie di theja ngulie liro, these therhu zapu zayie pete, Ukepenuopfü pie we. Kethotsü pfükeshüpfü phrele süsa, uko kemethapfü na meza we, uko miapuopuo ketuo la se mokeshü, ze kevi keko se vo ne uko chotha phrelishüte, meza, miapuo niko puo, u mhodzü yolie meko sü mokeshü keko keba süsü se ne, uko chotha phrelishü süsa, uko orha süsü, do vi phi no ketuo, do medo phi le no ketuo süsü se ne, uko chotha shüte, methapfü meza we, vi süri sürho ba ne, la vo ne, hako chotha la te, ketuo süsü se ne, di cho we. Süsa, kemesi keshüko, uko kepfhüsa le ne sokilo kemeko ketuo süsü thuto. Chieko thukepuo la ketezhü pesü, kemenuo pepishütuo, nieko kepfhühio hieko eno kedi so sü thulo mo, uko tela lo, uko kemetha pfüko, jo pesü, uko mate pi kesü so sü thutuo we, kezene metu kecho thuphre. Kethezie pie n tsü la shüya we a Niepuu Jisu. Uko no vor keba ko la n tsüzie. No japie uko tsüshü, sidi uko bu rei shürho mu shürhei di rei sha di, hieko kikru puo shü, hieko seyie puo shü, sidi uko geinu hieko bu theja ngucie. Japie hie nuonuo vor keba peteko tsüshütuo. A Niepuu a Jihova, uko bu n krüpri di lhoulie, n die ze di lhoulie, dietho miatho di lhoulie. O sidi uko bu uko kelhou kevi hau se sier di, memia lie di, zhalie di, ruopfü kitsa di rei krütashü mu. Themia kelhou za di rei krütashü di. Hieko khunhie puo tsa mu chie keta nhie, hieko khunhie puo thashü mezie keta nhie, uko krükhro nunu lhou di hieko nei mu hieko nou mene baketuo theja pie uko tsüshücie. Miapuo bu rei kethashü monyü kekuo shülielo. Miapuo bu rei Niepuu Jihova puo mi monyü puo tsüu shülo. O Niepuu Jisu no uko pie sieshütuo. Ukoe khunhie puo sier di hieko seyie krütashütuo we. Khunhie puo sier di minister u shütuo we. Khunhie puo sier di kezhau shütuo we. Khunhie puo sier di, o, hieko rüna krütashü di nunu hieko seyie setuo we. N kedietho kemiatho bu hieko nunu hako haki ba phre kedeshüliecie. Huomia thie suo monyü di vor ba mo ki ga, keshürho pie süko tsüshücie. Jisu Khrista hieko rhakelieu za nunu theja chashüte we. Amen.